Nazi kuko? Ine Aziza. Patoko. Busoga, navwa. Samba, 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 busoga. Bukile busoga. Tukule busoga. Mbogi, mbogi. Busoga. Ukulola kekeze. Nukulola bia Balega. Busoga, busoga. Unikase télécommande. Zikile tuni. Ago. Yes. Unikase télécommande. Unikase télécommande. Kibia Balega. Oya katika. Kasi Nenda. Wende. Nalela bia kuta bande. Pas de maison, elle vient même pas manger. Pai kalagani. Izina liobe nazi? Izina liane Agata Ngalangala. Nsago. Busoga. Na bogaboga kukumona ko. No na bogaboga. Ikukase idia. Unikase. Lendela. Kile nzala. Navwa. Bia ke songo bino. Ukuliaga bino? Sikuliaga. Sinasubizia. Zile busoga. Bana ba Balega. Tatusikia Kilega. Yesu, bana ba Balega. Tatusikia Kilega. Nenda. Nenda, Nenda, nsago. Tukulola toko bino. Ta bobo. Unikase télécommande. Mali mama kokia bonda, eh. Iyo, iyo, iyo lela, iyo ma. Iyo, iyo, eh. Mali mama kuleka, eh. Mali mama kamituga, mali mama wa muzimu, eh. Mali mama kupange. Iyo, iyo, iyo lela, iyo ma. Iyo, iyo, eh. Mali mama kuleka, eh. Maître Dieudonné Butembezi, invite muna. Sambise na Maître Blaise Bitangalo. Aja mana njala, eh. Na menyaga na